Hku hta galoi mu, nang shai nang sha nna, hpraw seng ai kyang lailen madu, shada da tsawra let, lam woi shading sharai, ngwi pyaw ai dinghku nan rai law. Gai, chyeju kaba sai yawng hpe e, ngwi pyaw ai, kabu gara ai, chyeju wunli hpring ai nhtoi rai u ga, ngu na yawng hpe shakram ai re ai. Rai yang gaw, Sumsing a Shingnip, Hkristan dinghku ngu ai ga baw hta e anhte, sang a mungga hpe anhte hkam la ga. Rai yang gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte Hkristan dinghku ngu ai gaw, kaga dinghku hte n bung ai. Rau nna gaw, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni kaw sha nga ai dinghku re ndai gaw, Hkristan dinghku ngu gaw, Hkristan dinghku ngu ai gaw, masha ni kaw n nga ai, anhte kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni sha lu ai dinghku re. Haleluya, Karai Kasang a mying ningsang a nga u ga. Masha ni kaw gaw dinghku de ai sha nga. Rai timung, kamsham ai kashu kasha ni kaw langai bai jat wa gaw hpa baw da ngu shaloi, Hkristan dinghku. Hkristan dinghku ngu ai gaw, nambat langai Hkristu madung re. Yesu Hkristu gaw dinghku a baw nambat langai rai nga. Dai majaw gaw, Hkristan dinghku. Nang Hkristan ngu ai gaw, Yesu Hkristu a hpang hkan ai ni hpe Hkristan ngu na tsun ai, anhte yawng chye sai. Hkristan ngu ai gaw, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai, Yesu a myit ra ai lam hta hkan nang hkan sa, sak hkrung ai ni hpe Hkristan ngu na tsun ai. Rai yang gaw, dai Hkristan kamsham ai Karai Kasang a kasha ni, rau sha myit hkrum nna, Karai a man shinggyim masha man hta rau sha hkungran ai ga shaka la nna rau nga ai hpe dinghku, hpa baw dinghku ngu tsun ai, Hkristan dinghku. Dinghku ngu ai gaw, hpa baw bai rai wa a ta ngu shaloi, mi sha tsun sai, Hkristu up ai dinghku rai ra ai. Dai ni kamsham ai kashu kasha ni, tsawra ai Hkristu a hpunau ni, dai ni anhte a dinghku ni hta Madu Yesu Hkristu up hkang ai lam n nga jang, hpa baw byin wa a ta ngu shaloi, anhte na asak hkrun lam, anhte a dinghku ni hta chyeju n hpring ai. Chyeju n hpring ai ngu shaloi gaw, hpa baw re hpe tsun ai ta? Kaning re hpe chyeju n hpring ai ngu tsun ai ta? Hpaga ga lam, asin n pye, n awng dang ai hpe chyeju n hpring ai ngu tsun ai i? Dai mung lawm ai. Rai yang, dinghku kata kaw e, dinghku a chyeju a jet gaw hpa baw ta ngu shaloi, kan a sali wunli gaw Karai Kasang jaw ai chyeju kumhpa re, chyeju, dinghku a chyeju gaw kan a sali wunli re. Dai majaw, dinghku hta e Hkristu up hkang ai lam n nga yang, ndai dinghku hta chyeju ginlut ai. Nambat langai, nkau mi kashu kasha sali wunli lu na yak ai. Nambat lahkawng, nkau mi kashu kasha sali wunli lu ai. Rai timung, Hkristu up hkang ai lam n nga ai shaloi, mungga hte gaw de ai dinghku n rai wa ai shaloi gaw, hpa baw rai wa ta nga ai, anhte a kashu kasha ni Satan a mahkam kaw hkrat sum mat ai. Lusha, nanghpam lusha a tsin-yam tai mat ai. Kanu kawa hpe dingbai dingna jaw ai kashu kasha ni tai wa ai. Dai gaw hpa majaw ta ngu shaloi, dinghku hta, Hkristan dinghku ngu ai, Hkristu up hkang ai lam n nga ai shaloi, dinghku hta manghkang ndai ni byin wa ai. Dai re majaw, mungga hta hpa baw tsun ai ta? Dinghku a baw gaw Yesu re ai, nambat langai Yesu re. Dai majaw, num ni e, dai Madu hpe daw nga ai zawn, tinang a madu wa hkang ai hku hkan nga mu. Dinghku hta e madu jan madu wa nga ai. Dai madu jan madu wa na asak hkrun lam kaw madung tawn da ra na gaw, hpa mi galaw timung, Madu Yesu Hkristu hpe madung da ra na re. Dai majaw, num kasha ni na asak hkrun lam hta mung mungga hta tsun ai, num ni e, dai Madu hpe daw nga ai zawn, dinghku kata hta, anhte dinghku kanu ni, gara hku asak hkrung na, gara hku dinghku hpe madi shadaw na, dinghku hpe gara hku anhte pawn ba na, dinghku hpe anhte gara hku daw jau na, Madu hpe daw ai zawn, Karai Kasang a magam re ngu nna anhte galaw na ni? Yesu hpe tsawra ai zawn, Yesu hpe daw ai zawn, magam hta ap nawng ai zawn, tinang a madu wa a hkang ai hku hkan nga mu. Mungga hta hpa bai tsun ai ta? Kaning rai nme law, Hkristu gaw dai hpung a baw rai nga ai zawn, dai madu wa mung madu jan a baw rai nga ai. Rai yang, nau ga san san a langai mi nga ai, madu jan n lu sai gaida ni gaw kaning di na? Rai sa, gaida ni a sak hkrun lam hta, gaida ni a shawng lam mahkra hpe e, madu ai gaw Karai Kasang re. Karai Kasang re. Dai majaw, madung gaw hpa hpe ngu mayu ta ngu shaloi, anhte langai hprai, nambat langai Karai Kasang a myit ra ai lam hta, hkan nang hkan sa asak hkrung let, dinghku hpe anhte pawn ba na matu re. Dai majaw, dai hpung gaw Hkristu a npu e taw nga ai hte maren, madu jan mung, lam shagu hta e madu wa ni hkang ai hku hkan nga mu. Ndai gaw adip arip di ai n re, adip arip di ai n re, ngu mayu gaw anhte na asak hkrun lam hta e, anhte a daw jau ai lam mahkra gaw, hpa baw hpe galaw daw da, ngu jang, Karai Kasang a sasana magam hta anhte ap lawng nga ai, ngu hpe chye na shangun mayu ai. Dai majaw, dinghku kata hta anhte asak hkrun lam, dai ni anhte dinghku kanu ni, Karai Kasang a mungga hta anhte asak hkrung nna, Karai Kasang a myit ra ai lam hta anhte hkan nang let, dinghku hta pawn ba na matu re, ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, anhte dinghku a kanu num ni mung, hpa baw rai ra ta? Mi sha tsun sai, Hkristu a hpang hkan ai kanu ni rai na, Hkristu a hpang hkan ai kanu ni rai na. Dai n rai jang, hpa baw rai wa ta? Dai ni anhte na asak hkrun lam hta, mungkan lam de hkan wa shaloi, anhte dinghku ni n pyaw wa. Dai majaw, mungkan lam gaw n hkan ai sha, Hkristu a hpang hkan ai kanu ni anhte tai ga. Yang gaw, madu wa ni hpe, dinghku a kawa ni hpe mungga hta hpa baw tsun ai ta? La ni e, Hkristu gaw dai hpung hpe tsawra nna, shi hkum hpe nan de a matu ap kau ya wu ai hte maren, nanhte a madu jan hpe tsawra nga u. Ndai gaw, anhte ahkyak la ai ga tsin langai mi nga ai. Num ni hpe gaw madu wa a hkang ai hku hkan nang nga mu, shi hpe daw jau na matu. Madu a hkang ai hku hkan. Madu hpe daw nga ai zawn, Madu Hkristu a magam hta anhte daw jau ai zawn, tinang a madu wa hkang ai hku hkan nga mu. Madu wa ni hpe hpa tsun ai? La ni e, Hkristu gaw dai hpung hpe tsawra nna, shi hkum hpe nan de a matu ap kau ya wu ai hte maren, nanhte a madu jan ni hpe tsawra mu. Anhte madu wa ni na lit gaw hpa baw ta? Tsawra na lit re. Na madu jan hpe, Madu gaw dai hpung hpe tsawra ai zawn, anhte asak hkrun lam hta, anhte a madu jan ni hpe tsawra ga. Madu jan ni hpe tsawra ga. Hpa majaw da nga shaloi, anhte a madu jan ni hpe anhte n tsawra jang, dinghku ndai n pyaw wa na re. Anhte a madu jan ni gaw aten tup tsawra na zawn re ai hkai gaw n rai na re. Nga na a wa magang, shi a akyang mu wa magang, pawt mayu na zawn rai wa magang rai na re. Dai re majaw gaw, mungga hta anhte hpe hkang da gaw, dai hpung hpe Yesu gaw tsawra ai zawn, Yesu gaw dai nawku hpung hpe tsawra ai zawn, madu wa ni gaw madu jan hpe tsawra nga u. Kaning rai yang shi tsawra u ngu n re. Nawku hpung hpe tsawra ai, Yesu gaw nawku hpung hpe tsawra ai ngu shaloi, dai ni dai nawku hpung ngu ai hta, tsawm ai mung lawm ai, n tsawm ai mung lawm ai, kaning re mung lawm ai, hpan hkum ga lawm ai, rai timung, dai hpan hkum ga lawm ai dai hpe Yesu gaw tsawra ai ngu shaloi, shi a tsawra myit hte shawm sap la re. Shi tsawra ai shaloi, nawku hpung dai tsawm htap wa. Dai ni anhte asak hkrun lam hta tsawra ai, Hkristu hta e dinghku a kawa ni, anhte a madu jan ni, kaning mi rai yang rai taw u ga, anhte na lit gaw nang tsawra na lit re. Hkristan dinghku gaw sumsing a shingnip re. Dai majaw anhte a dinghku hpe, dai ni anhte kamsham ai Hkristan kashu kasha ni a dinghku, Hkristan dinghku hpe mu ai shaloi, hpa hpe mu na matu ta ngu shaloi, sumsing a shingnip Hkristan dinghku re, sumsing a shingnip shingnang hpe anhte ndai dinghku hta hkam la lu na matu re. Dai ni sumsing a namchyim hpe anhte hkam la lu na matu re. Dai majaw dai sumsing a namchyim, sumsing gaw hpa baw de seng ai ta? Mungga de seng ai re. Dai majaw anhte dinghku ni hta hpa baw nga ra ai ngu shi, mungga nga ai dinghku rai ra ai. Mungga n rawng ai dinghku rai jang, hpa baw rai wa ta ngu shaloi, dai dinghku hta n pyaw n ngawn ai lam ni law wa ai, ka li ka law, nhtoi n tai ai. Dai majaw anhte hpe Karai Kasang gaw nhtoi, nanhte gaw mungkan ga nhtoi re ai, nhtoi tai shangun ai, nhtoi sakse hku na anhte hpe tawn da ai. Anhte a dinghku hpe mu ai ni, sumsing mungdan a namchyim mu mada na hkam sha lu na matu re. Dai majaw sumsing mungdan ngu gade ram pyaw ai ta ngu hpe, dai ni anhte dinghku ni hta masha ni hkam sha lu na matu, dai majaw Hkristan dinghku. Dai majaw gaw, dai ni mungga lam hpe tsun ai na nga shaloi, dai hpung hpe hka hte mungga e kashin kau ai hte jasan jaseng kau nhtawm, dai hpe shachyoi shapra nna, akang chyalang hte kapum kapam re ai hpa mung n lawm ai sha, chyoi pra ai hte mara n rawng ai, hpung shingkang rawng ai hpung hpe shi hkum nan a matu mara ap tawn da nna, de a matu shi hkum nan ap kau wu ai. Dai majaw anhte a Hkristan dinghku langai mi tsawm htap wa nna, sumsing a shingnip shingnang tai wa na matu gaw, dai dinghku gaw hpa baw rai ra ta ngu shaloi, dai dinghku hta hka hte mung, mungga hte mung, Karai Kasang a mungga hte anhte galoi mung jasan jaseng ra ai, anhte dinghku ni hpe jasan jaseng ra ai. Na kashu kasha ni hpe na Karai Kasang a mungga de sha jasan jaseng da lam n nga jang, matsat shabat rai wa na ra ai. Dai majaw mungga hte jasan jaseng na, shachyoi shapra nna, akang chyalang hte kapum kapam re ai hpa mung n lawm ai sha, dai ni anhte a dinghku ni hta e Karai Kasang a mungga hte kashin jasan ai, mungga hte gawgap ai lam n nga jang, Yesu hte rau n rai jang, Hkristu hte rau n rai jang, anhte a dinghku ni gaw hpa baw rai wa na, n tsawm n htap wa na, matsat shabat, akang chyalang, kapum kapam rai wa na, akang chyalang rai wa na. Karai Kasang gaw dai hku byin shangun mayu n re, dai hku byin shangun mayu n re. Dai majaw anhte a dinghku ni chyoi pra ai dinghku rai ra, mara n rawng ai, hpung shingkang rawng ai hpung hpe shi hkum nan shi a matu ap kau ai. Dai majaw anhte a dinghku ni mung, Hkristan dinghku ni mung, hpa baw rai ra ta? Mara n rawng ai dinghku rai ra, hpung shingkang dan hkung ai dinghku rai ra ai. Sumsing a shingnip shingnang madun ai dinghku rai ra. Dai hpe hpa baw dinghku ngu tsun ai? Hkristan dinghku ngu tsun ai. Dai majaw Hkristan dinghku ngu ai a lachyum gaw, Karai Kasang a hpung shingkang shadan shadawng ai dinghku hpe tsun ai. Karai Kasang a arawng shapraw ai dinghku hpe tsun ai. Dai ni madu jan madu wa shada tsawra nna, shada manu shadan nna, nang, Karai Kasang a mungga hte anhte dinghku ni hpe e kashin jasan ai lam n nga jang, anhte a dinghku ni matsat shabat rai wa na, Karai Kasang a hpung shingkang shadan shadawng ai dinghku ni n tai mat na ra ai. Dai majaw, Karai Kasang a yaw shada lam, dinghku a ntsa hta Karai Kasang a yaw shada lam gaw, shi hte rau nga nna, Karai Kasang a mai kaja ai namchyim hpe ndai dinghku hta hkam sha lu na matu re. Dai majaw dinghku hpe hpang ai gaw Karai Kasang re ai. Dai majaw anhte a dinghku hpe e gara hku gawgap ra na ngu gaw Karai Kasang a mungga re. Dai majaw Karai Kasang hte rau sha, mungga hte rau sha n rai jang, anhte a dinghku ni gaw akang chyalang rai wa na, anhte a dinghku ni n tsawm n htap mat na, Karai Kasang a mungga hte n rai jang, anhte a dinghku ni gaw hpa n bawng mat na re. Masha tsun sai, yawng mahkra chyeju n byin mat ai. Lu ai kashu kasha ni hpe Karai Kasang a mungga hte anhte shadum sharin ai lam, Karai Kasang a mungga hte kashin jasan ai lam n nga jang, anhte a kashu kasha ni mung, anhte a matu hpa baw rai wa ta nga shaloi, manghkang rai wa ai. Dai gaw hpa baw byin ai na, chyeju n byin mat ai re, chyeju n byin mat ai. Dai re majaw gaw, dai ni tsawra ai Hkristu hta e nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai. Anhte kamsham ai kashu kasha ni a dinghku gaw, kaga dinghku hte n bung ai, n kam n sham ai ni a dinghku hte n bung ai, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni a dinghku hpe hpa baw ngu tsun na ta nga, Hkristan dinghku ngu tsun ai. Dai majaw, nambat langai, Hkristu lawm ai dinghku rai ra ai. Hkristu up hkang ai dinghku hpe she Hkristan dinghku ngu tsun ai. Yesu Hkristu up hkang ai lam n nga ai dinghku hpe gaw Hkristan dinghku ngu n tsun ai. Dai majaw, dai Hkristan dinghku hta hpa baw ra ai, mungga ra ai, mungga hte kashin jasan ai lam ra ai. Dai dinghku gaw mungga hte kashin jasan na, mungga hte up hkang ai, Hkristu up hkang ai dinghku gaw hpa baw rai wa ta? Akang chyalang n kap ai, chyoi pra ai dinghku rai wa ta? Dai dinghku gaw chyeju hpring ai, Karai Kasang a ninghtoi tai ai, sumsing a shingnip shingnang tai ai dinghku rai na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam hta e, madu jan madu wa galoi mung shada myit hkrum, shada hkungga lara, shada tsawra nna, Karai Kasang a tsawra myit hte dinghku hpe gawgap let, dai tsawra myit mungga hte dinghku hpe jasan jaseng, kashin kamun di nna, dinghku hpe shachyoi shapra ga, dinghku hpe shachyoi shapra ga, dinghku hpe dingbai dingna jaw shun ai lam mahkra hpe mungga hte kashin kau ga, mungga hte jasan kau ga. Hpang jahtum chyu daw hti mayu ai. Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5, kaji 33 hpe hti na. Rai timung, nanhte langai hte langai tinang hkum hpe tsawra ai hte maren, tinang a madu jan hpe tsawra nga u ga, madu jan mung madu wa hpe hkrit hkungga nga u ga. Madu wa ni a lit gaw madu jan hpe mungga hte maren tsawra na matu. Madu jan ni a lit gaw madu wa hpe mungga hte maren hkungga lara na matu. Kalang marang, na madu wa gaw hkungga na zawn rai yang mung rai na, n rai yang mung n rai na, rai timung, mungga hte maren hkungga lara de u. Na madu jan tsawra na zawn rai yang rai na, n rai yang n rai na, rai timung, nang grai tsawra na la da sai, mungga hte maren matut na tsawra u, mungga hte maren matut na hkungga lara de u. Mungga hte anhte a dinghku ni hpe jasan jaseng ga, mungga hte anhte a dinghku ni hpe gaw gap ga. Hkristu n lawm ai rai yang, ndai dinghku gaw kaman re. Dai majaw, dai ni anhte a dinghku ni, Hkristu up ai dinghku rai u ga, mungga hte jasan jaseng ai dinghku rai nna, lam shagu lam shagu hta e Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai Hkristan dinghku ni rai nga u ga, ngu nna, sumsing a shingnip Hkristan dinghku ngu ai ga baw hta e tsawra ai Hkristu rai hpunau ni hpe mungga hte n-gun jaw sam ai hku re. Mungga na la sai, hkam la sai, anhte langai hkrai mung, dai ni anhte a dinghku ni hpe manu shadan let, anhte shada da hkungga lara shada tsawra nna, sumsing a shingnip shingnang tai ai, sumsing a ninghtoi tai ai dinghku ni rai u ga. Dai sumsing a shingnip shingnang tai na, sumsing a ninghtoi tai na matu, ahkyak ai gaw hpa baw ta, shawng gaw Hkristu lawm ra ai. Dai majaw, Hkristan dinghku, Hkristan ngu ai gaw, Yesu Hkristu a hpang hkan ai, mungga hte maren hkawm sa ai ni hpe Hkristan ngu tsun ai. Dinghku, dai majaw Hkristan dinghku gaw anhte a dinghku hpe mungga hte maren gaw gap ai lam hpe tsun ai. Dai hpe Hkristan dinghku ngu tsun ai. Dai majaw, anhte a asak hkrung lam gaw Hkristu up ai dinghku tai nna, Karai Kasang a mungdan hpe e htawng madun ai, sumsing a shingnip shingnang tai ai dinghku ni rai u ga, ngu na, mungga hte rau n-gun jaw ai, yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman u ga law. Karai ra sharawng ai, Karai myit dik ai, dinghta mungkan byin ra nsa, ngwipyaw ai Hkristan dinghku rai. Shada da tsawra, shada da pawn ba, dinghku magam bungli yawng hpe, myit mang shabawn let rau jawm dau. Karai hpe tsawra, magam masham lam, lang grin ai Hkristan dinghku gaw, htingbu ni yawng hta kasi dai. Yak hkak den rai dim, pyaw ai den rai dim, tengman nhtoi dai. Dinghku hta galoi mung nang shoi nang sha nna, hpraw sawm ai gyang lai len madun, shata da tsawra let, lam woi shading sharai, ngwipyaw ai dinghku nan rai law. Karai rak shawng ai, Karai myit de gai, dinghta mungkan byin ra nsa, ngwipyaw ai Hkristan dinghku rai. Shata da tsawra, shata da pawn pa, dinghku makam bungli yawng hpe, myit mang shapawn let rau jam dau. Karai hpe tsawra, makam masham lam, nang grin ai Hkristan dinghku gaw, htingbu ni yawng hta kasi dai. Yakhak den rai dim, pyaw ai den rai dim, tengman ai matu hta manoi, wenyi makam a nhtoi dai. Dinghku hta galoi mung nang shoi nang sha nna, hpraw sawm ai gyang lai len madun, shata da tsawra let, lam woi shading sharai, ngwipyaw ai dinghku nan rai law. Dinghku hta galoi mung nang shoi nang sha nna, hpraw sawm ai gyang lai len madun, shata da tsawra let, lam woi shading sharai, ngwipyaw ai dinghku nan rai law. Yakhak den rai dim, pyaw ai den rai dim, tengman ai matu hta manoi, wenyi makam